Sa bose ga na tabacakacaka o Namaka me ra sa tu yarua na yasana ina viqwaravi na loma ni lia na macawa. Qai tara kena veivakalotutaki. A qai te Bogi Lotulevu me ledru bogi na yasana o Bua. Ga ia na yasana o Rewa. Ora sa veitukutuku ga na kea momo e baleta na yaqona. Ora kai Bulou, ora sa veitukutuku muni ga me baleta na ilava ni ti na gauna e suka kei na lotu. Sa kea me ledru na ledru bogi ko na yasana kei rua. Aru sa digitaki na yasana me ledru dau ni yau ga ia na momo ni Bua. Sa lai totiko na momo ni Bua ni o iko na liko vakoto me iata. Na gauna sa voleka ni oti ke na yaqona ena lalalia ke lai vatala cakea. Ena so na sere ina rogo ni na tubu vakasauri na weru ni soqo. Sere soqo e vakaibalebale kotea ni sa voleka ni oti na yaqona. Sa kona momo na mo dau ni yau ka sa gama sara koto. Ake mala me suka ga na lotu la me tavaki qo ra viko loku dau ni yau ki na momo ni Bua ga sa teko sara koto ia. Ka laga me kona yaqona ru volia i matagi. Ia na vo ni lavo e si tavo toko e lea taga na dau ni yau. Sa lala koto na viko ra vi. Qai gona kona momo ni Rewa ka ru lose yaqona koto sa vika ga me kona yaqona. Ka te sere cava me gura ni lagatia me rua ni vakawa me le matu dau ni yau sa voleka ni oti me yaqona. Me le vanu mudi vina sara na veri sogo i na maka ga dia na sere ka tuku dredre ga. Sa qai ditu na mati, sa qai ditu na mati, ki lai sasana mo dau ni yau sa voleka ni oti na yaqona. Dina sa ro dau ni yau ka susuku na lea taga. Sa qara cake na me kona vo ni lavo. A oti ka yalo via ga dia na sana vo. Sa lai vaga, ke lai vo dia noqa me kena yaqona. Na gauna sa pasi ke ko e luve. Yaqona sana vo, me lai voli yaqona. A ke vasa matali me ko luve dau ni yau sa. Lala me lai voli me so na yaqona ni qala me vakayagataki. Ni maci lai voleka ni oti ka maci lia na sere tubu ria be me sa gona la oto ko luguta. A ka vili muni na lia kompiuta ko me na momo ni Bua gi. Qala i qara tia la uni ka lia na sere me na vitu ni vata ga na sere ka na la cakea. E qara ka me na yaqona tu ni lote ga ia ka oto na tu. Sa lo sere so oto na momo ni Rewa. Dai gona ko ka sa vita ga na yaqona me rua se vota. E lai vanu mudi vina sara ga ia na kai sa usa tau oto me ko vo dau ni yau. E lai vanu mudi vina sara ga na weru ni sogo ga ia ga yako me na momo ni Rewa. Au rai vei kemu. Ia na sara mo dau ni yau Jisu salama. Vinaka, vinaka, vinaka. I Lau. A sa qai vitukutuku na sana ko Lau. Me tara ia na viqaravi vakavanua i vua na momo na kovana. E matani kovana ka lai Lau. Ka sa digitaki a ravi digidigi ga me digitaki ga ko tio, ko tio lesu mai ki Suva. Ki Suva levu kina veimataqali tamata, kai Palagi, kai Jaina. A vei taro mi so na momo qele me macawa rua mo tai Suva ga cama me vadewataki me ko tona tatava ka Viti kina tatava Palagi. Siga sa cake ya na momo na kovana. Sa vakarautaki ko te rua na ikovakova. O koya na ma le kovakova na momo na kovana. Ka rua ni kovakova me kovake o koya na vadewataki ni yakoto. Na ka tata vakavavalagi na viqoravi vakavanua ni Kalou. Sa lai kovaga koya qe sa tiba sara me na ia ga tabu a vakaturaga sa kai valelevu ki vagone turaga kovana levu kei Viti e somi na vilagi. Ka bera sara ko na momo. The Excellency, the Governor General, represent the Queen in Fiji. E dua saka na kamunaga lalai saka na kemuni qalovi saka tiko e na mataka nikua. One small tooth of whale is swimming up to you this morning. A ka lalai saka kamunaga kemuni saka turaga kei na marama ra wiri saka tiko i dakuqu. If the tooth of whale small, please, you multiply in separation of the multiply. Apa na malabu saka vosa ni kamunaga. Dong lagu the top of the kamunaga. Asara i donu a good looking. Tuane levu. A big house. Kawabura, I'm coming.